Wiyeteɗo Banoso, o menasi mo, inni o aretay mo. Ɗon uti. O inni si tawi Banoso e waɗi pagaye sanne, parce que je rappelle d'abord, tous les téléphones sont sur écoute. Ɓe no woni prêt. Ɓe na pay ko sare na sellude le. Ɓe Bala Samura en ko payle jogitiɗe stratégie leydi. Ko ɗum woni laamu. Laamu ko doole. Laamu wana diina. Ça, je vous dis ça. Le pouvoir n'a pas de ami. Pouvoir n'a pas de pagaille. Sa jogike laamu, laamu e ngayu fijirtaake. Laamu nde ɗa membina gere fii laamu on, foti haraɗa programme goɗɗum. Kono innugol ɗo, siga ko Modi Sori en gerata ɗo, haala sama kala, haala ente. Ɗum gasta. Compare hoore ma e neɗɗo mo anndaa tu es capable. Ko ɗum woni on haalande. Aliou Ba, c'est un homme très fort, un politicien très dynamique. Annduɗo sariya, anndu, kono o alaa ballo. O alaa ballo. Hannde Aliou Ba, ça fait mal. D'ailleurs, moyen alaa. Ballo alaa. Hay gooto alaa ɓaawo makko. Enen fof en abandonniimo. Mais il faut que vous reconnaissiez la défaite. Goɗɗo wi'e Conakry laamaaka, ya wowla ɗum toon. So tawi ka gorko, ma Conakry laamaaka. Nde la yiya ɗo yinkoy d'ailleurs. Koye susta yawde ay lagine no inna reconnaissa laamu Dumbuya. Ɗum non, ɗum ko pese ɓura ɗum ka. Ndaarugol Ceerno Coppi ma Jallo Pisin ɓuri fottude e heɗagol ɗum. Billahi wallahi tallahi. C'est-à-dire de la yiya yimɓe no mo jaɓe ɗo. On reconnaît plus le pouvoir de Dumbuya. Vous pouvez dire ça au Sénégal, à Paris, en États-Unis, mais jamais en Guinée. Jamais en Guinée. Parce que ton mo yahi ton no wowla ɗum, ɓe majjinira mo no ɓe majjiniri Foninke Mengi. Ɓe ɗo na sama kala woni hakkunde men. Moi, ce que je vois, retenez que wana pagay woni hakkunde on e ɓe. Min non, en yendindirta, en piirata, en sonkata. Ko ko mi yii kon, e ko mi anndi kon, min ko ɗum mi wolanta jentotooɓe lan ɓen. Mo yeddi, Mamadi Dumbuya wanaa yaw aroya ko sabbo naɓora. Naa ko feƴƴi dey, ko ko woni présent. O wanaa Alpha Condé. O ko militaire jogitiiɗo hérasi enen. Et puis accuɗen haa o soodi arme. Accuɗen haa o elti yimɓe. Ɗum fof min waɗi alerte. Mino, Mamadi Dumbuya soodi armuye. O waɗi ɗum ɗo. Yaw ƴetton ɗum waɗon comédie. Min ni, ok. Jooni noon tan on hewti. Ka sikkuno ɗon noon ko sama kala wona. Na sama kala de. O nangay mo faala. O soka mo o faala. O wara mo o faala. Haa ñande Allah muuyi ko faala ko. Nde ɗen yendindira, hiɓe ndaara en. Nde ɗen lanndoo laamu, hiɓe buyna en. Ko ɓuri en moƴƴande, parce que y a rien qui était préparé. Mono faala heƴa. Mono faala taro. Min mi innata yo gooto yaltu, faala ɗo yaltu. Hanki sukaaɓe yaltuno. Holla on ɗo vidéo ji ɗi. Tere ɓen kollun kun. Ay ɓe yalti. Ɓe accita haa ɓe hurndi ɓe. No yurmi. Parce que han ɗon sikkude ko pagay wona. Ngal actual ɓe terrorisay ngal. Ɓe ƴetti disposition ji fii terrorisugol ngal actual. Ɗon sikkude ɗum ko sama kala. Faala ɗo yaltu ndaara. Menen ɗum na affaire peur ma hula ma huli. Min na, min ko mi wolata kon. Andi, onon wonɓe nde ɓen fof, quelqu'un a peur ou pas, vous allez voir ko woni kon feƴƴude. Min ɗum na haaju am. Min mi huli ma mi hula, ko onon woni Conakry laaɓanay on. Min na, ɗum na, c'est pas entre toi et moi. Ko entre moi e ko woni kon feƴƴude. Ko ɗum tun woni nder ton. Kono non, huɗaaɗo weeru kafe mo yona sukkar, yonata huɗaaɗo sina hibbu mo ndiyan wulɗan ɗan. Min ko ɗum tun mi andi. Sa wi'i ɗon huɗa, ma on nanata ko wolete, Dumbuya hollay on laawol. Ko ɗum tun mi andi ko goonga. Mono faala jento ma acca ɗon. Suusere reedu mum ko on ɗum nafi. Fus, rien. On suusta reedu haa wono ministre. On suusta reedu haa goɗɗum waɗa. Rien. Moi, je vous informe de ce qui est là. Faala ɗo accepta ma acca ɗo, mi ala non 2025 mi wonana Paul ou Pierre. Voilà, ko ɗum woni nder ton. Des discours ni laar la. Bon. Voilà ce qu'il y a. Hande Mamadi Dumbuya, o yahi o repari ha moƴƴi. O yimo, regardez. Regardez, regardez bien. Regardez. Regardez. Regardez vous-même, regardez. Nii, nii, ko ɗum fewndi ka palais. Ɓe feeta ton ñaama gato. O yii, ɓe duufa ton gato ka palais. Kono maapi. Regardez, hein. Kono i nawga, le pays.